Ṃweo depḷọk. Naan in ej kobaḷọk ippān naan ko wōj, jabōn kōnnaan kien ko me rej waanjoñak im pedped in mour an armej, limetoḷọk ñan lọjet, a lienetok ñan mejatoto, im litok ñan ioon āne eṃōrā, ikijjien kakiene, bwe armej ren jab ḷe ioer. Ṃweo ej juon men eo jej kōṃṃane bwe jen kōpool elōñ ek bwe en po ñan kōṇaan eo ad. Kwō jāmin kōpool 1000 ek eḷaññe ejjeḷọk ṃweo. Kwōnaaj kōṇaan aṃ kōṇaan ak kanniōk eo eṃōjṇọ. Ebajet kwaar jab ettōr ilo rule in eọñōd. Eọñōd im ḷōmān. Im eḷaññe kwōj kōṇaan bwe kwōn kōṃṃan aṃ iien ko reḷḷap, bwe kwōn kūr elōñ ro jeraṃ, ekwe kwōj ujaak ṃweo. Ujaak ṃweo ej juon ṃweo aetok eo emaroñ kūtbuuj kōtaan ruo āne, a ilo mejje eo ikōtaan ruo āne. Im aḷeke. Ijoko kwōj jab aḷeḷe baj etal wōt im katuake, a kwōj katuake ilo bōkā. Bōkā eo ekkar. Bwe eḷak jilḷọk, reḷak iten jin, relo ṃweo eo, im ban jilḷọk. Jeban etal wōt im jerbal in ṃweo ilo ejjeḷọk wāween. A jej ḷoor rule ko wōj an eọñōd. Kab kobaḷọk ippān bōkā eo ej eṃṃakūt ilo tōre eo. Eḷaññe ṃaan bōkā men eo, ekwe kwōj aikuj jurōki mejje ko. Kōn ṃweo. Ekwe eñṇe ṃweo depḷọk. Bwe naan in ej jutak kōn ruo wōt naan meḷeḷe. Ṃweo kab depḷọk. Eḷaññe ejiṃwe aṃ kōpeḷaak ṃweo eo, im ejjeḷọk kapin bōklik ie, ekwe enaaj mej koṇaṃ. 1000 ek eo kwōj kōtmāne kake bwe kwōn naajdik 1000 armej, enaaj tōprak. A eḷaññe enaaj ṃweo depḷọk, nana tōrkan ṃweo eo, eip, eluktak jimettan, ekapin bōklik jimettan, ekwe ek ko renaaj ḷe. Ek ejjab juon menin mour ebwebwe ilọjet, ak ebwe an mālōtlōt. Unin an waḷọk naan in eọñōd im ḷōmān, eḷaññe kwōbwebwe jān ek eṇ, ejāmin lōñ koṇaṃ. Kwōj aikuj bwe kwōn jeḷā wāween an ek eṇ eṃṃakūt ñan bōkā eṇ, im jeḷā ta eṇ enaaj ijeḷā ilo iien eṇ, oṃōke, karukwe. Bwe eḷaññe men kein rej jab ippaṃ, kwōj jab juon ri eọñōd ejiṃwe, kab eṃṃan. Jotok ñan aḷeḷe, eḷaññe aḷe eṇ aṃ ejjab eṃṃan tōrkan ilo aṃ aḷe ek mejje eṇ, enaaj tuḷọk ikōn aḷe eṇ aṃ. Im etan kain aḷe rot eṇ ebōd, ṃweo depḷọk. Ejāmin jab ko jān kobban. Kōn ke ejjab doulul ṃōj juon, ak ekapin bōklik, men eṇ rej ba kapin bōklik. Jimettan ebōkeḷọk. Ekwe ijo ek enaaj ḷe ie eṇ. Jekdọọn armej ro ie. Jekdọọn ṃweo eṇ. A ek eṇ enaaj dibukjeṇ. A eḷaññe enaaj doulul ilo juon wōt ḷaṃ, enaaj eṃṃan. Rule in ej rule in eọñōd kōn ṃweo. Jen baj lale ṃōk. Wōn eo ekōn kōpeḷaak eọñōd kōn ṃweo ilo raan ko ad ṃokta? Irooj ro ad. Ejjab jabdewōt eṃṃaan. Ḷajjer waan ejāmin kabwijer ṃweo in. Armej rein wōj rejāmin pokake. Kōn ke ejjeḷọk kokmaak kab aō in utiej ippān. Ak ej armej waan bajjek. Ak raan ko ṃokta, ejjab jabdewōt eṃṃaan, ej jilōk ioon bwijin armej, irooj wōt. Etke? Kōn ke irooj eo ej bōk maroñ eo eḷap ioon juon aelōñ. Jilu kain maroñ epād ilo pād in pein irooj eo. Ej kaelōñlōñ an aolepen aelōñ eo. Ej kaarmejmej an aolepen armej ro ioon aelōñ eo. Im emaroñ jilōk bwidejdejeer. Ej peek ṃōñā ko wōj ioon aelōñ eo kijen. Āinwōt ami roñ, kōjjeknen ṃaan mā, ṃaan ni, ṃaan bōb, ṃaan ṃakṃōk, ṃaan bwiro, aolep men jej bōkḷọk ñan irooj eṇ im joṃakje kaki. Ṃanit eo in kab kien eo in. Im ñan aṃ ilen eọñōd kōn ṃweo e, irooj wōt men eo ekōn kattowaak ṃweo. Kōn ke enaaj ṃōṇōṇō aer kōpeḷaak armej ro aer im ba, eraktok jien, kōpeḷḷọk juon, ejaake ṃōje ṃweo eo, aolep men kein er wōt remaroñ jilōk ioon armej ro. Eḷaññe ejjab tōprak ṃweo in, ejjeḷọk tokjān eọñōd. Im jej waanjoñak kake ṃweo in, irooj ro rekōn tōle bwe aolep iien rej eọñōd ej bool ek. Kōn ke rej kōjparok ṃweo eo bwe en jab ṃweo depḷọk. Jeḷak lale, ejjeḷọk oktak jān ad wōj mour ilo rainin, meñe jet kain kien jej mour e kien democratic men kein, ak ej wōr wōt an irooj ro ad maroñ āinwōt ke er rej irooj ro arro, im kōj jej armej ro aer. Eban itok jet eṃṃaan bajjek im ḷokjroro ioon aelōñ in Ṃajeḷ in, kajjojo aelōñ. Jej naaj bōk mour in pālle, bōtaab jenaaj kautiej ṃanit ko ad. Eḷaññe kōj jejjab maroñ kar ḷokjroro ioon irooj ro ad, im ro reutiejḷọk ilo ṃanit ekkar ñan Anij, jejjab bar maroñ katuwaak juon ṃweo im aleik jabdewōt men ko jej ḷōmṇak bwe en wōr. Elōñ iien jej ar kōṃṃane im reiḷọk ilo ṃweo ko jej ar ejaaki ṃokta im lo bwe jet ṃweo kōn aer kar ṃweo depḷọk im kapin bōk ilik rekar jab tōprak. Kōn ke rejako ilo plan eo an Anij. Jen meḷeḷe bwe laḷ in ejjab ad wōt, a ewōr juon ri kōṃanṃan. An Jeova laḷ im kobban eṇ im ro rej jokwe ilowaan. Im ej ṃōjṇa im ej an leḷọk tōḷan ñan armej kab utiej ñan armej. Jet rej irooj im bōk jikin, jet rej kajoor, kajoor in irooj eo. Ekwe jej naaj bōktok elōñ kain kien, bwe jen ba civil right, anemkwōj an kajjojo armej, ak mour in anemkwōj, aet ṃool men kein rej pād ippād rainin. Ijoke, ñe kwōnaaj kallimjek anemkwōj eṇ jekar bōktok, jejaje kōjerbale. Āinwōt juon jeje, mejān, ejjab jerbal, joḷọk bwe kwōn jikjik kake tōl likin. Ak anemkwōj men e. Ak kwōjaje kōjerbale. Ekwe mour in democratic eo ṇe. Ak jenaaj bar bōktok jet kain ḷam, koṃij ba ewōr an armej maroñ. Bwe jen ḷe jān irooj ro ad, im aḷap ro ad, im ewōr ṃanit in eruj. Baj jijet ṃōk ijeṇe kwōj pād ie, ilo aṃ roñjake, im ṃakūt in an alele ioon mejatoto im lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ, ke kwōj pād ilo bwidej ṇe, wōn ṇe kwōj ḷoore, kwe make ke, a ewōr eṇ kwōj ḷoore ke. Eḷaññe kwōj ḷoor aḷap ṇe aṃ kab irooj eo aṃ, rainin, ewōr jilu maroñ rej ta er jilu juon, kwōmaroñ kōjekdọọn irooj. Im kōjekdọọn aḷap. Ekar jab ṃantin Ṃajeḷ men in. Im jekdik būroṃōj bwe ear aer tokun iien kab ukoktak in ṃanit, ededeḷọk aer rupe Ṃajeḷ in ilo juon rup kileplep eo im kiiō ejjeḷọk ad wōj kea kake doon. Enaaj inepata ri kōṃanṃan eo, ekar kōṃanṃan kōj bwe ejjab jekjek in in. Im enaaj kōjerataik kōj. Enaaj kalliaik kōj, āinwōt ro doon ṃakmake ro nejin Israel, ke ear joḷọk er iuṃwin 1000 iiō, kōn aer kar jab pokake. Im bar ṃakūtkūt ioon ekkar ko an. Enaaj āindein Ṃajeḷ aelōñ, jej tōmak, im jej kōjatdikdik. Kōn men in, ṃweo depḷọk, ejjab juon men eo eṃṃan ñan laḷ in ad. Kwō jāmin katuwaak juon ṃweo, eḷaññe ejjab irooj ro. Kwō jāmin ḷokjroro ioon bwijin armej, eḷaññe ejjab irooj ro. Bwe kwe ejjeḷọk aṃ armej, ak irooj ej kaelōñlōñ, kaarmejmej, kab kijen aolep ṃōñā ioon aelōñ. Jet armej rej jāmin eñjake, kōn ke er ejjeḷọk aer armej, im rejjab kōnjen kōn armej. Ak jab ro me dien kab tōllọkin, renaaj eñjake jerrāān kein wōj rej waḷọk ioon armej rein wōj aer. Rainin, ewōr 20 jiṃa aelōñ ko rej bōlōlōk ilo Ṃajeḷ in, koba jilñuul im eñoul enañin. Armej ro ie rej pād ioon Mājro in. Rejjab pād ioon aelōñ ko aer, a rej pād ioon Mājro in. Iuṃwin juon irooj, kab iuṃwin juon kien. Ejjab ralitōk irooj, ak iuṃwin juon irooj. Koba irooj in aelōñ ko wōj, kab kajoor in aelōñ ko, rej pād ioon Mājro in rainin. Jej pād iuṃwin juon wōt aṃbwidilā. Ta jerrāān in, ekwe, irooj ro ad jān laḷ ko jet, reitōn ḷokjroro ioon irooj ro ioon aelōñ in. Kajoor ro ad jān kajoor in laḷ ko jet, reitōn ḷokjroro ioon kajoor ro ioon aelōñ in. Kōn men in, aolep men rej pok tak ioon aelōñ in Ṃajeḷ in kiiō. Jej kajjioñ rōjañ ikijjien naan in armej rekar letok ṃweo depḷọk. Bwe jujen jab kōṃṃan ṃweo depḷọk ilo laḷ in ad. Jej ḷoor men eo Anij ekar karōke im letok ñan kōj ilo tōre kein rej ukoktak. Eñṇe, naan eo ṇe, me armej rekar jilkintok. Eḷaññe ejjab ju būruon ri kajjitōk rein kōn naan in, kab ri roñjake ro, rejjab errā. Jej im jibadektok alele eo ñan ad bōk iien ad jijet ippān doon im kōmeḷeḷeik doon kōn kōj make kab ṃanit ko ad.